Если было бы духовенство, многие вещи можно было выправить. У нас, к сожалению, его и не было, духовенства. Это одно. Второе, я не сторонник обвинять мечети, какие бы они ни были. Тем более имамов мечети. Почему? Потому что дело имама мечети не в том, чтобы каждого там воспитывать, а дело имама мечети обеспечить там коллективную молитву, пятничную там или праздничную и так далее. И дело имама мечети, если к нему глава села там, или же родители кого-то привели в плане воспитания, то ли курящий, то ли там наркотик, то ли ещё что-то. Вот это да. А сам имам мечети, конечно, он, ну, не в состоянии физически ходить по селу, там, искать кого-то там и спрашивать, тем более ему там на каком-то этапе скажут: «Что ты сюда лезешь, что ты сюда пришёл? Мы тебя не звали», да? Ему зачем это надо? Поэтому, говорит, это же не работа имама. У нас привыкли, всегда говорят: «Вот имам. А что он сделает там? Он что, всех знает, что ли?» Я в большей степени уверен, что многие, ну, он многих и не знает, и не может знать физически. Не может знать. Поэтому здесь, когда начинают говорить, вот, какую мечеть, это раз. И второе, знаете, вот у нас в процентном соотношении люди, которые в бандподполье, которые в Сирию уехали, они с разных мечетей. С разных, и больших, и с маленьких. Нельзя говорить, что они вот с одних мечетей или с других. Это попытки на кого-то наговорить, кого-то обвинить в этом плане, увести в сторону след. Да, духовенство в своём классическом варианте, в том числе в этих случаях, должно всегда выступать не в плане, там, показывая пальцем, там, вот там оттуда он вышел или вот там рядом с этим стоял, а должны, наоборот, по-другому говорить. На кого он уходит там? Какая была основа, чтобы он ушёл? На кого он бросил свою мать, своих сестёр, свою жену, своего ребёнка? И кто за них в ответе? Вот о чём должно духовенство говорить. Противовес тем, кто говорит, что вот ты пойдёшь, там взорвёшься, пойдёшь в рай. А у некоторых наших там людей, которые за это должны отвечать, не хватает на это времени, поэтому, конечно, этого не происходит. Поэтому я говорю, у нас и как не было как такового духовенства в лице, там, я имею в виду, там, и непосредственно там группы лиц в муфтияте, так и не было. А имамы на местах, они свою работу делают. И мы сейчас не должны винить мечети. Это раз. Второе, здесь другой вопрос. В данном случае имам мечети, куда эти ребята ходили, в том числе и первый, и эти двое, его два наиба были лично знакомы с этими. Этот ликвидированный, насколько я имею информацию, читал в этой мечети азан. То есть они были не случайно люди там. Вот здесь уже вопрос, конечно, будет к имаму. И сегодня оперативные службы у него и спрашивают, и у других тоже спрашивают, и прихожан мечети спрашивают: «А почему вы этого не видели, ихних взглядов, настроения? А если видели, почему вы меры не приняли?» То есть вот здесь есть какие-то зацепки. Когда есть зацепки, конечно, и с имама, независимо там, и с наиба, и с любого там человека надо спрашивать. Если доля вины есть, то и жёстко применять все меры по закону к любому, независимо, какой бы он сан ни занимал. Да, ху болх да вай, хӀанз, Ӏийса, хьога хаттар хургдар са. Вай тахан дукха ца хьакъаш, тӀа мел хиннад вӀашка деттад, тӀаккха хӀара маьждиге из хьалха доахаш латт, из болх дӀакхухьаш ба. ХӀаьта хӀанз мехкдаьга ламаз дийхар я. ХӀанз из цу тайпара хӀамаш вайна юкъе хургдоацаш, фу де деза хет хьона хӀанз? Вай къамаьл дӀадолалуш, Абу Зарра хьадеш дола ларза аят, Дала Къуръан чу: «Лаьтта букъа тӀа эггара дикагӀа долаш да уммат да Мухьаммада уммат, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дика хӀама шоаш хьадеш, дика хӀама де яхаш нахага дӀакхайкадеш, во хӀамах шоаш лоралуш, во хӀамах нах юхабетташ ба пайхамара уммат». Лаьтта букъа тӀа Дала Къуръан чу Мухьаммад пайхамара уммат эггара дикагӀа да яхаш, чӀоагӀа бусалба наха кхабар из. Дукха умматаш ма хиннадий вайна хьалха. Иззал хоза уммат духьа Дала шийна дукха дезаш, Даьла Элча бахьан долаш, Ӏалайхи ссалату вассалам, бакъдолаш шоайла барт хила, укхаза ма укхаза, гӀерта ма гӀерта. Доаде яхар-м, из хаттар вӀалла хила йиш йий вайна юкъе? Бусалба саго бусалба саг верло ийрча хӀама дац. Уж бархӀ баш Ӏалам да, дукха аяташ хьадоаладаьд, кхы тӀа тоцадеш хьарийца. Ший къаман волаш вола бусалба саг вер, вӀалла ший къаман веце, кхы вола бусалба саг вер, бусалба сага хила йиш йолаш да, куц дац из. Цхьаккха тайпа хила йиш йолаш хӀама дац. А цхьа кӀезига сиратах лаьца цхьа масал доаладергдар аз. Халид тӀом бе дӀавахача хана, ший арми волча хана хинна хӀама да из. Цхьаболча Ӏалам наха дийша хургда из, жайна нийсделча, но Ӏалам наха цхьа пайдана хинна дийцар, дӀаяздеш хургдацар из. Фуд цига хиннар? Цу Халида йоккха арми хиннай цун. ТӀаккха хӀара арми цхьан метте Ӏоеттабеш латт, дӀакъарти дӀа-хьа екъаш, флангаш йолча, авангард йолча, хӀара отряда ший командир хиннав. Иштта йолча цхьан отряда, из кераста нахаца цхьана, примерно Ирак йолча оагӀорахьа цу граница тӀа хиннад из. Уж товсабеннача хана, цар командиро, бусалба наьха командиро, цхьа тамашийна хӀама зийнад цу юкъе. Ши зӀамсаг вар йоах шоайла вӀашка отташ, цхьа кераста наьха оагӀорахьа хиннав, вож бусалба наьха оагӀорахьа хиннав. Уж шоайла нийсвелча дӀа-хьа водаш хиннав цу латаш. ЧӀоагӀа латаш хиннаб шоаш. Но шоайла вӀашка нийсбенначул тӀехьагӀа тур айдеш хиннад шиннеца. ТӀом дӀабаьннача гӀолла дайнай, дӀахаьннача гӀолла дайнай, укх амиро, укх отряда командиро хьатӀавийха, из вай воша, бусалба воша, тӀом беш вола саг хьавел хьанехк. Хьа тамашийна болх зийр аз. Латара со кхувш ва хьо, денал долаш ва хьо. ТӀема юкъе вола вай иштта доахкача хана, цу тӀема юкъе чудерца бӀарг кхийтар, цӀа кхийтар, шозза кхийтар, кхозза кхийтар. Иштта зӀамсаг куц описать даьд цо. Кераста наьха оагӀорахьа хьо, шу шоайла духьал нийсделча, шоайла тӀом ца беш дӀа-хьа къаста шу, довзаш да шу, гаргара нах да шу, фу дар шун из аьлча. ТӀаккха цу тӀема волчо йоах, я амир, йоах цо, из саг, йоах, сои цхьан къаман нах да тхо, йоах. Хьа цхьан къаман нах да, из кераста саг ва, е бусалба саг. Цхьан къаман нах да тхо, а шоайла довзаш да, дацар, йоах. Цунна тӀабийхача тӀема гӀирсагӀи, цун баламашта Ӏояьдача тӀергагӀи, цу мосаяьча кӀажаргагӀи сай къаман волга кхер, со хьалха денз царна юкъера хьавена, цхьан волча хана цу бусалба наха юкъе цхьа лай хинна вехка хиннав из, кӀаьнк тулда бусалба наха мукъа валийтар, тӀема ховш хиннав. Но тхо шиъ вӀашка нийсденначул тӀехьагӀа, цунна тӀадувхаш баркал сона из вайзар, со цунна бӀарахьежаш, взглядаш оал-кх вай эрсий меттала. Цхьан къаман долга кхер тхона. Цунна тоам кхетац сона духьал тур айде. Сона тоам кхетац цунна духьал, дӀа-хьа довдергда тхо. Цо аьнначул тӀехьагӀа цу амиро фу йоах хьажал. Из Ӏа даь долаш да хӀама да, من رجالية. Къонахчалах дар хьона из, йоах. Къонахчалах. Хьал кераста саг из волаш а, шоайла къаман из боландаь, цунна духьал тур ца айдергдолаш, тоам ца хеташ, ер удаш хиннав, ер ца вергволаш, из удаш шоайла дӀа-хьа баь латаш хиннаб, хӀаьта вӀашка нийсбелча, шоайла вӀашка дӀадоалаш хиннадац из. ТӀаккха укх командиро йоах: аз хьох бехк баккха яхац, сай тамашийна болх бӀаргабайра, хӀанз Ӏа яь йолча поступка из къонахчалах я хьона. А тӀаккха: لا إله إلا الله محمد رسول الله, Даьла цаӀ веш пайхамар ба-кх вай, бусалба нах да вай. ТӀаккха бусалба саго, ший мо волча бусалба саго цхьаккха, цхьаккха оагӀорахьа бокъо йолаш моттиг яц из, вай мел лоаттадац из дуле, бусалба саг вий. ШарӀата, уж бахаш болча Ӏалам наха, сочул дика хов из, бусалба саг вувш йола моттиг, крайней мере. Маца деш хила веза цу гӀулакха, мишта узадеш деза, мишта следствие хила еза, арахьа вола саг вий, мича ва из, из узар болх ма бий. ТӀаккха Даьла дин хьалха оттадеш, цунна тӀехьашка лечкъаш, бусалба нах боабар харц хӀама да, бокъо яц. ХӀанз уж бахаш бола дийша нах, Даьла вовзалва. Хьажал, хӀара имам, хӀара маьждиге болаш болча имама мнени цхьатара хилац, из тур хьадоаладар, из ихтилаф долаш да. АлхьамдулиллахӀ, дац из, нормальни хӀама да из. Массо цхьатара лийннаваргва. Ну, цхьаькха цхьа хӀама хов сона, взгляды разные, или тӀарикъата вале, тӀарикъата воацаш, укх гӀалгӀай мехка болх ба, цхьан имамо, цхьан имамо маьждиге хьехам баь боацилга, баь боацилга нах боабе. ТӀаккха вай къаман нах а, дийша нах а, мехкара нах а лорабала безар, да, маьждиге цӀераш тӀадетта мегаш яц. Имам имама воша ва. Вовзий ва, ца вовзий ва, дийша нах шоайла барт кхел беза. ТӀом мо латта безаш ба уж. АлхьамдулиллахӀ, дац разни взглядаш хинна яьнна. Ну, цхьан имамо аргдоацилга хов, сона хов, укх мел бахачоа хов. Хьехам бича хана, вӀалла из вӀаштӀехьавале, хӀана, вай кагий нах Ӏовдала бац, яа баь бац. ДӀаэтта, сотрудник вийча, аз ма гӀоргва хьо, фу нах да из, Даьла къинар а дац. Нах барт ма де, йоах. Из йоацачоа цӀераш тӀадехка мегаш яц. Ну, из зулам даь болаш бола нах бий, цар даьр харц да. Харц доландаь вӀашагӀкхийтаргда вай. Саг веннав, вай вайнах зӀамсаг веннав, Дала гешт долда цунах. Эггара хала фуд, хьа дезал бувцам беций, Даьла вовзалва хьажал ладувгӀалаш. Кхоана хьалкхувргба из дезал, да воацаш. Воккха хинначул тӀехьагӀа аргда-кх цо кӀаьнко. ЙиӀиг ва. Шоай наьнага аргда цо, даьдага аргда цо, тха да фу бахьан долаш вийнав, мала вера вийнар. Фу даьдар укх тха дас, мала жоп дала деза цунна из. Хьабоалаш вар ер, нахаца дов долаш вар ер. Зулам де, Даьла къинар вац, наькъа лаьца ва, инспектор ва-кх из зӀамсаг. Мала зулам дергда цар, де везача. ТӀаккха мишта объяснени ела еза цу дезалхочунна? Даьла къинар ва, ший къаман саг ва, хьачувена. Ве а вийна, даь хӀама доацаш, дӀавахар яц, сона вац, валлахӀи, даь. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадис да-кх из, аз каст-каста хьоадаь да, унзара хьадис да из, вай дӀаийдача дийшача наха къаьстта кхетаде деза дика. Цхьан дийнахьа пайхамаро, пайхамара асхьабаша, пайхамара гонахьа Ӏахижа бахар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, бусалба наха паргӀата баьнна хӀама тоаденна хиннай из, садаккха йолаш, чӀоагӀа денна. Бусалба нах, цхьа саг Ӏаткъийтача, бусалба наха доккхал дича хана, Пайхамара: «Ха йоагӀаргъя-кх, бусалба нах шоайла леташ цӀий Ӏоухташ», — аьлар. Пайхамара асхьабаш цхьабараш шоаш ца кхеташ санна, из харц даккхийта: «Я РасулаллахӀ, бусалба нах кераста нах шоайла латта ма яхьа», — аьлар. «Бусалба наха бусалба наьха цӀий Ӏоухташ ха йоагӀа», — аьлар. А цу хана цхьа саг совваьлча гӀадбоха бахар ба Пайхамара асхьабаш, дунен дошо мах болаш ва. Цхьа салтий Ӏаткъийтача доккхал хеташ бахар ба. Цецбаьннаб: «Я РасулаллахӀ, хила йиш йолаш хӀама дий из? Бусалба саг бусалба сага духьал мишта латаргва? Бусалба саго бусалба саг мишта вугаргва?» — аьнна, цецбаьнна, хьайрбаьнна цхьа Пайхамарга хатта хьалуц. Сай са доалахь деш бола Даьлах дув буъ аз, йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ВаллахӀи, дӀавийначоа ший сенна духьа вийнав ца ховш, венначоа ший сенна духьа венав ца ховш ха хургья из. Хала хӀама деций из? Тахан Ӏа венна саг хьа йиш хилча хьадийнавий, сенна вийнав хьо, дув буъ, шийна ший сенна духьа вийнав ма хац. Из вийначунга фу даьд хьона, цхьа хӀама долаш хургвац. Тулбуш кегина. Царна дийшача наха беш бола хьехам безац. Е имамаша беш бола хьехам бац цу наха хьаийбар. Из зулам беш бола наьха шоай имамаш ба къаьстта. Укхаза дийшача наха яхача тайпара, цу тӀа Ӏаьдало ший къахьега деза. Царна психологически воздействие беш, психотропный воздействие беш. Царна мичара кхухь хац, уж хьанийса дагабувл хац, мичара кийчбе дӀабуг, цӀагӀара дӀаваха хьа зӀамсаг тулвала дӀавода, кийчвода. Молла вац из кийчвеш, имам вац из кийчвеш. Укх Даьла лаьтта мел Ӏилма дале, ший эхь тӀа гуш саг кийчве вогу, имам чӀоагӀа ва, вай тӀа бажа дас. Специалист ма дулдош хӀама дац. Уж мо бола нах, тӀаккха Ӏаьдало хьалаха. Уж кегий нах тулбеш бола нах мичахьа ба, цхьа нах гоча калаш мича из, из вординг йолаш метта калма еза. Цу наха доагӀаш да таӀазар дӀадала деза, доагӀаш тайпара. А вай къам зӀамига къам дар, вай вӀаший довр яхар, унзара болх ба из. Ялкъуна тахан вай дунен дӀахьажача, вай бусалба наха масал дар вай, цӀа кхетаргдолаш дале. Моцал мичахьа я? Бусалба нах бахача. Белхам мичахьа ба? Бусалба нах бахача ба. ТӀемаш мичахьа да? Бусалба нах бахача. А вай мара хӀана дац? Вай хӀана кхестаду? Ай, цӀа ха йоагӀаргьяц вай кхийтта, я вала хьаж доаца мурд вай леладу. ВӀашагӀ леттараш, тайп-тайпара цӀераш теккаш, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш цхьа ва, АллахӀу акбар яхаш шоллагӀвар ва, шоайла боабеш латт. Из дима бусалба наьха юкъе доалаш дола хӀама да из. Вай воашаш цу хӀаман тӀа чӀоагӀа дар бакъахьа хеташ, из кегараш боал вайна юкъе. Цудухьа тахан бусалба наха хьалхара жоп денна Дала вӀаштӀехьдаргдац, бакъда вай мехка вӀаштӀехьдаргдар вай, вай мохк лорабе, иштта вай вӀашагӀкхеташ, дагадоалаш, орцагӀдоалаш, хьо иштта вий, хьо вешта вий яхаш дола къамаьлаш дӀа а даьккха. Со тахан тӀарикъатах воал сий воаш дӀаводаш ва, Илсхан-Юрта хьажа вирд доаккхаш ва, доаккхал деш ва, воашаш ва цу наькъа. ГӀоргволаш ва дӀаваллалца. Ай, да шоллагӀчоа кхетаде дезац, аз цунга хӀама аьлар. Цу сога яхац хӀама. А фу даьд, хӀанз моастагӀал деза тутткъал. Со волча хьачувой дика хьега, из дӀавода, из волча хьачувой со вода. ТӀаккха цхьа мусаг нийса вале, юкъе цӀербувл, дӀа фу дар хьо, шали мо ахьа гуража. Ика корзагӀдоалаш саг нах да, из мо нах нийслу. Доацар дувц, интернет чу Ӏаш дувц хабар, дийша саго цхьа хьехам бу. ХӀанз тахан вай хьехам баьб хьона, обязательно корагӀвоагӀаргва. Это сказки. Ва фуннахь де продажные, ва фуннахь де специально говоря. Уж белхи деш лелаш нах ба, наьха дог эхташ. Къонахчал дора ба нах бараш дараш. Тахан укхаза вӀашагӀкхийтта нах, кхычахьа вӀашагӀкхийтта нах мах бан гулбаь нах бац, къаман дог лозаш. Ялахь, паччахьо дӀаала йоах, дийшача наха дӀаала йоах. Къамо цу зуламаш кхувдача боккъала хьехар де, вӀашагӀкхийтте, орцагӀдаьле, корзагӀдаьле, дилхе, гур этте, е зулам вайна юкъе ма далийта йоах вай къамо. Цу бахьанца вай оагӀорахьара низ кхоачаш дола хӀама де гӀерташ, цул кхы вӀашагӀкхийтта даккха вай. Дала ше аьнна дале, из зулам дӀа а даь дарца дац, вай низ ма кхоачча тайпара. ХӀана аьлча, дикача хӀаман тӀа орцагӀваьнна сага новкъост Даьла ва, вай цу хӀамах тешаш да, дашаш да. Дала воаш гӀодорг са а тувс вай. Дала ший беркате долда вай лелаш дола хӀама. Дала зулам вайна юкъе дӀадоалда. Амин. Амин. Дала барт цхьа болба. Даьла, Даьла Элчан наькъа тӀа Дала низ лолба вай. Амин. Берас хьо баркал, Ӏийса. Ӏаьла, хьо дин гӀулакха йолча урхален кулгалхо ва, тӀаккха цул совгӀа дукха вай дешара заведенешка, ишка болх дӀахьокхаш, кагирхошта вӀаштӀехьа детталуш да шо. ХӀанз Ӏийсас белгал ма яьккхарий, мехка цхьаккха имамас, сагас яхаш, иштта хьехам хьаийбеш нах бац шоана. ХӀанз дукха царца дагадоалаш, болх дӀахьош ма дий шо, бахьан малагӀа хет шуга, хетташ, мичара хьаийдуц, фу хьаькъал да цун яха, хӀанз деша багӀача.